መርሐባ ብኩም ሐይሳም ሙታብዓትነ፣ ምን ድል እንዴ አትሌና ለእግል ዮም እዱልያሙ ለህሌነ አኽባር ቀበት ዐድ ወኻርጅ እግል ንቀድም እግልኩም ቱ። ከሰልፍ ለዐባይ አርሱም። እት አርበዕት አስመረ መድረሰት ኢራፋይሌ እብ ለትጠወረት ገበይ እግል ትትበኔ ቱ። ሸዐብ ወዴሽ ሸዕቢ እት ምዲርየት ከረን እግል ርዛቆት ማይ ሸቁ ህለው። እስራኤል ሰዋግ ለአለበት ጣይረት ልብናን አውደቀት። ፓኪስታን መዲነት ካራቺ ህጁም ቅንብለት ጀረየት። ምነ አርእስ አኽባር፣ አኽባር እብ ርሒቡ። እት አቅሊም ምግብ እዳረት ደዋይሕ አርበዕት አስመረ ለህሌት መአንብተይት መድረሰት ኢራፋይሌ እብ ለትጠወረት ገበይ እግል ትትበነ ፍንገ ውዛረት ተዕሊም ኤርትርያ ወውዛረት ተዕሊም ቻይና እበ ገብአት መፋህመት ወዚር ተዕሊም አሰይድ ሰመረ ርእሶም እት ዮም 23 አብሪል እበን አሳስ ከረ። ወዚር ብናእ አሰይድ አብርሀ አስፍሃ ወሓክም አቅሊም ምግብ አሰይድ ካሕሳይ ገብረሂወት ክምሰልሁመ፣ ሰፊር ጅምሁርየት ቻይና እት ኤርትርያ ኒው ኪያንግ ወብዕዳም ሰብ ሰልጠት እለ ሐድረው እተ መናሰበት ከሪ እበን አሳስ ወዚር ሰመረ ርእሶም ዲብ አስመዐ ከሊመት፣ ለትትበነ መአንብተይት መድረሰት አተላላይ ናይለ ቀደም እለ እተ ዐድ ወግሪ ወግንዳዕ ለትሰርገለ ሕድ ለሸብህ ሽቁል ክምሰልቱ እንዴ ሐበረ፣ እሊ ተአምርተ ናይለ እት ፍንገ ኤርትርያ ወቻይና እት ጠወር መጽእ ለህሌት ዕላቀት ክምሰልቱ ወደሐ። ወዚር ሰመረ እንዴ አትለ፣ ልሸቅል ሀላ መብነ መድረሰት ኢራፋይሌ እብ ብዝሒ ሸዐብ እተ ነብሮ እቱ ደዋይሕ ትትበነ ሀሌወተ፣ አህምየተ ዐባይ ክምሰልተ እንዴ አሸረ፣ እግል ስካን ለደዋይሕ አሰናይኩም ቤለ። ሰፊር ጅምሁርየት ቻይና ዲብ ኤርትርያ እብ ጀህቱ፣ እሊ መሽሩዕ እሊ አተላላይ ናይለ እት መጃላት ሐርስ፣ ዓፍየት ወወላታት ብናእ ገብእ ለዐለ ተዓውን ክምሰልቱ እንዴ ሐበረ፣ ለዐበ ተአምርታሁ እት ስፋያት ወባቅዓት ናይለ ልሸቀ መሽሩዕ ክምሰል ገብእ ሰእየቱ ሸርሐ። ናይ መአንብታይት መድረሰት ኢራፋይሌ እት 4543 ምትር ሙራባዕ ለትትበነት ገቢ፣ 24 አፍሱል ድራሰት ክምሰልሁመ እግል መክተብ ሙደርሲን ወብዕድ ለካድም ቅረፍ እግል ለህሌ እላ ክምሰልቱ ልትአመር። ለመብና ክም ተመ፣ መአንብታይት መድረሰት ኢራፋይሌ እት ወረውካን ሐድ 1500 ደራሳይ እግል ትትሐደር መቅደረት እግል ለህሌ እግላቱ። ማይ ከርስ ምድር እግል ርዛቆት ወመሕገዝ ማይ መዲነት ከረን ገሌ ሕሉል እግል ልርከብ እብ ሰዳየት አንፋር ዴሽ ሸዕቢ ወሸዐብ ምዲርየት ከረን ወእቅሊም ዐንሰበ እት ሐላይል ደዓሪት ወጥንቅልሐስ ዓግመት ልሸቅ ህለ። ቀደም ከረም እብ መሻረከት ዛይደት አንፋር ዴሽ ሸዕቢ ወሸዐብ ልሰርገል ለህለ ሽቁል ሰኒ ልትሰርገል ክምሰል ህለ፣ ለካድም እግል ልትሰርገል ህዬ አላት ወምእምረት ሰብ ምህነት ፍራም ክምሰል ህለው ተአመረ። ሸዐብ እግለ ሽቁል እብ ንየት ዛይደት ሻርክ እቱ ክምሰል ሀለ ለሐበረ፣ እት መዲነት ከረን መስኡል እዳረት ደዋይሕ ሰለስ አሰይድ ነአምን አብርሀ፣ ለመሽሩዕ ሐቆ ለተመ መሕገዝ ማይ መዲነት ከረን ገሌ ክፋሉ ሕሉል ክምሰል ረክብ ለቡታ ንየት ሸርሐ። ሸቅየት ናይለ መሽሩዕ አተላላይ ናይለ እተ ሐልፈ ሰኖታት እብ ሐላይል ደዓሪ ወጥንቁልሐስ ለልትከረ ማይ እብ ዋጅብ እንደ ትካርዐ፣ እት መዓል ሸዐብ እግል ልውዓል ለአንበተ ወረታት ክምሰልቱ ዲብ ለሐብር፣ እግል ሰርገሉ ሸዐብ እብ ክለ መቅደረቱ ብጉስ እሉ ክምሰል ሀለ አሰይድ ነአምን እብ ተውሳክ ዋደሐ። ሳድፍ ለዐለ መሕገዝ ማይ ጀራዲን ሕሊል ደዓሪ ደረር ገብእ እቱ ሰበት ዐለ። ክመ ልትሐዜ እተይ ልትረከብ ምኑ ክም ይዐላ ለሸርሐ፣ ምን ስካን መዲነት ከረን አሰይድ መኮነን ወልዳይ፣ ሸቅየት ናይ እለ ዓግምት ማይ እግል ሰብ ጀራዲንመ ለለትናይት ክምሰልቱ አፍሀመ። እተ ኬዋት ሻርክ ለህሌት አሰይደ ማመት ዐንዶም፣ ምን ዐወሊ ደዓሪ እግል ስካን መዲነት ከረን ማይ ዋዝዐ ለዐለያ ቦጣትመ፣ ሕዲና ማይ ሳድፈን ክምሰል ዐለ ዲብ ሻሬዕ፣ እት ሙስተቅበል ለመሕገዝ እግል ልርሄ መስኢት ሸዐብ ዛይደት ክምሰልተ ዲብ ተሐብር፣ ሸዐብ እተ ኬዋ ልርእየ ለህለ መሳባል ሐመደት። እት አቅሊም ግብለት ለትበና ወልትበነ ለህላ ኸዛናት እት ሐጪር ወክድ መርግ እግል ኢልትመላእ ደማነቱ እግል ትትአከድ እብ ሰበትለ ሰደ አግቡይ እግል ንቃሽ እት መዲነት ድባርባ ቃዐት በሕረ ነገስታት መሕበር ጎማት ገብአ። ዲብለ ውዘራእ ወሰብ ሰልጠት ሕኩመት ለሐድረው እተ መሕበር ጎማት፣ ሓክም እቅሊም ግብለት አሰይድ እፍሬም ገብረክርስቶስ ዲብ አስመዐ ከሊመት፣ ሕኩመት ኤሪትርያ መናበረ ሸዐብ እግል ትስኔ ትወድዩ ለህሌት ጅህድ ለለትናይት ፍገሪት ክምሰል ሰጀለ እንደ አሸረ፣ ሸዐብ ካፊ ማይ እንደ ረክበ፣ አርዱ እግል ለአግምል ወደማነት ናብረ እግል ለአክድ አውለውየት እንደ ተሄበቱ ልትከደም እሉ ክምሰል ሀለ እንደ አሸረ፣ ለመሕበር ጎማት ለበርናምጅ እግል ረዘቆት ለሰዴ አህምየቱ ውቁል ክምሰል ተሐበረ። እት ውዛረት ዐማር ወጠን መስኡል ዐማር ማይ፣ መዳይን ወሽብህ መዳይን ሙዲር ዓም በርሄ ተስፋማርያም እግል ኤሪና እተ ለሀበ ሐብሬ፣ ደማነት ኸዛናት እግል ልትአከድ እግል ልግበእ ለወጅቡ መዳለያ ወራታት፣ ሐጅዝ መዳንን፣ ሸቅየት እክረት ወአሸራዐት ክምሰልሁመ አግመሎት ዕጨይ እፋይሕ ክምሰል ተሀደገቡ ወጠሐ። ዲብ ሸሪከት ብናእ ሰገን መስኡል መሽሩዕ፣ ሙሀንድስ ዳንኤል ሀብታይ እብ ጀህቱ፣ እትለ መጃል ዱቅሪ ልግበእ ወእብ ወለት ገበይ ለከስሱ ጀሀት ትሻረኮቱ እተ መሕበር ጎማት ለልትሐመድ ክምሰልቱ እንደ አሸረ፣ ዲብላ መሕበር ጎማት ለትፋነተ አፍካር ክምሰል ጃምዐ አከደ። እዶን ጎባለ ሙሽተረከት ምን ውዛረት ሐርስ፣ እርድ፣ ማይ ወድዋር፣ ሰመዝ፣ ዕጨይ ወሐይዋናት ከደን፣ እዳረት እቅሊም ግብለት ለትወከለው አንፋር ለትከምክም ኤታን ለትረስም ለጅነት እንደ ከወነው ሽቁል እግል ለአንብቶ መዳሊተ እግል ተአስፈይ ሐበረው። መሕበር ወጠን ጸማይም ኤሪትርያ፣ ጸማይም ናይለ ሙስተቅበል ሐያቶም ለሳይሮ እቡ ተእሂል ምህነት እግል ልትዐለሞ ትሉሉ ጅህድ ክምሰል ገብእ፣ እተ መሕበር መስኡለት ፈርዕ እቅሊም ምግብ አሰይደ ናዝሬት ሙሳሕ ሸርሐት። እግል ጸማይም ምህሮ አካዳምየት ወተእሂል ምህነት ክምሰል ልትሀየቦም ለሐበረት አሰይደ ናዝሬት፣ እት ምህሮ አካዳሚ እስክ ካልኣይት ደረጀት ለበጽሖ ክምሰልሁመ፣ ምናተ ናይላ መእንብተይት ደረጀት ምህሮም እግሎም እትላ ዳልየት መድረሰት ሐቆ ለደርሰው፣ እት ምግባይት ወካልኣይት ደረጀት ላኪን፣ ምስላ ሳምዖ ሰባት ደርሶም፣ መጦርላ ዕፉያም እግል ለአሳድሮ ሸባህ መሻክል ክምሰል ሳድፎም ዋደሓት። እብ ምህነት ክያጠት ደርስ ለህሌት ፋጥነ ዐብደላ እት ለሀባተ ሐብሬ፣ ሙደርሲን አባ ወደውላ አትናየት ወሰዳየት እግለ ትቀደር መስላ ለይዐለት ምህነት እግል ተአምር ክምሰል ቀደረት እንደ አሸረት፣ እግለ ገብእ እግሎም ለህለ መርዔት ወእህትማም ሐመደት። ለተሀየበነ ለህለ ተእሂል ሐያትነ እብ ዋጅብ እግል ንምራሕ እግል ልስዴና ቱ ለትቤ ቅሳነት ፍጹም እባ ደርሰቱ ተእሂል አርወሐተ እንደ ቀደረት ዓይለተ እግል ትርፋዕ ክምሰል ቀድር ዳምነት ክምሰልተ እንደ ሻርሐት፣ እግል ጸማይም ምህነት አድረሶት እግል ልትናየት ክምሰል ቡ ትፋኔት። ሙደርሰት ክያጠት ሪሻን ተስፋሚካኤል እብ ጀህተ፣ ደርሰ ለህለያ እብ ንየት ሰበት ደርሰ ፋዝዐት ክምሰልተ እንደ አሸረት፣ እሊ ተአምርተ ናይለ ጸማይም እሽቁል እግል ልክረዖም ለቀድር ክምሰል አለቡ ወእግል ለአድምዖ ክምሰል ቀድሮ ሰማዕ በሲር ትቤ። መስኡለት መሕበር ጸማይም ኤርትርያ ፈርዕ እቅሊም ምግብ አሰይደ ናዝሬት ሙሳ ደንጎበ፣ እግል ተዕብያት እትለ ተሐረከት እቱ ዋቅት ምስለ ጸማይም ክምሰለ ልትሐዜ እግል ትትፈሀም ክምሰል ኢቀድረት እንደ ፈሀመት፣ ሉቀት አሻይር እግል ጸማይም ምህም ክምሰልቱ በክት ተዕሊም ለረክቦ ቡ አግቡይ እግል ልትባእሰር ተሐሰበት። እለ ትፈናተ ደገጊት ወቃወሺ ፍንጡራም ለህለው ስካን ሙዲርየት ጋሽ ለዐል መትናፍዐት ናይለ ልትበነ ለህለ መአሰሳት ክዳማት እጅትማዕየት እግል ልግብኦ እት ደማነት ለበ አካን እግል ልትከምከሞ ክምሰልቶም ሙዲርለ ሙዲርየት አሰይድ አብርሃም ሀይለ ሐበረ። አሰይድ አብርሃም እት ሐብሬሁ ለመዋጥኒን እስክ እለ እግል አርወሐቶም ልግበእ ወአጀኒቶም እግል ልድረሶ ልግበእ ወክዳማት እጅትማዕየት እግል ልርከቦ ለአግደ ሰበብ ኢመትከምካም ክምቱ ዲብ ሻርሕ እት ደማነት ለበ አካን እንደ ትከምከሞ መናብረቶም ለልአሰኑ ወበርናመጅ ዐማር እግል ልሻረኮ አርደት እግል አጥፍሐት አውለውየት እንደ ተህየበዩ ልትከደም እሉ ክምሰል ሀለ ዋድሐ። ሴክሬተር ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት እት ሙዲርየት ጋሽ ለዐል አሰይድ ሳልሕ መሐመድ ኑር እብ ተረቱ፣ ለትፈነተ ድዋራት ለትበነ ደገጊት ወቃወሺ መአሰሳት ክዳማት እጅትማዕየት እግል ልትበነ እቱ፣ ስዱድ ክምሰልቱ ዲብ ሸሬሕ፣ ለመዋጥኒን እሊ እንደ ፈህመው እግለ ትትነሰእ ምስዳር እግል ልስደው አትፋቀደ። ሙዲር ሙዲርየት ጋሽ ለዐል አሰይድ አብርሃም ሀይለ ደንጎበ፣ መጦርለ ወቀይ መትከምካም መደረት ዐባይ ለቡ ወራታት ናይለ ለመት ተዕዲን እግል ልትከረዕ ወኬዋ እግል አደቀቦት በርናመጅ ጽቡጥ ክም ሀለ ዲብ ሸሬሕ ሸዐብ እሊ ብኑይ ለሀለ መአሰሳት ክዳማት እጅትማዕየት እብ ዋጅብ እግል ልትነፈዕ ቡ አትፋቀደ። እት ሙዲርየት ሞልቂ ኢዳረት ደዋይሕ ደንበ ዶራን ለትትረከብ እት ዕሸሽ ለትደርስ ለዐለት መድረሰት እብትዳእየት ወምግባይ ደረጀት መትከል እት መብና ጥውር ምን ተዐዴት ዕልብ ደረሰሃ ዐቦት ክምሰል አርአ ሙዲርለ መድረሰት መምህር ሀይሌ ክንፈ ሐበረ። መምህር ሀይሌ እት ሐብሬሁ፣ ለመድረሰት እት ዕሸሽ ክዳማት ዲብ ተህይብ ዕልብ ደረሰሃ ሕድ ክምሰል ዐለ፣ እብ ትሉሉይ ምን ድራሰት አትካረም ልትርኤ ክምሰል ዐለ ዲብ ሸሬሕ፣ ምስል ብንየት መብና ጥውር ላኪን ለዕልብ ደረሰ ክምሰል ዜዳ ዋደሐ። ደረሰ መብራህቱ አለማየሁ ወመርዓትአብ ሐጎስ እብ ተረቶም፣ እለ መድረሰት ጥውር ምን ትበኔት እት ተድሪስ ሳድፎም ለዐለ መሕገዝ ክምሰል ረሀ እግሎም ሐበረው። ደረሰ ጸጋይ ተኽልያ ወምስጉን መሓሪ ህዬ፣ እት ዕሸሽ እተ ደርሶ እቱ ዐለው ወክድ፣ ደረሰ ምን ድራሰት ለአትካርሞ ክምሰል ዐለው ዲብ ለሐብሮ፣ እትለ ወቅት ላኪን ትንከር ደራሳይ ድራሰት ልትርኤ ክምሰል ሀለ አሻርሐው። 550 ደራሳይ ለተአደርስ መድረሰት መትከል፣ እግል ዐዶታት ሴሜርና፣ ማይለ፣ ደንበ ጨረር፣ ሕጻታት ወደንበ ድማ ክድመት ተህይብ። ሓይሳም ሙተቅብለትነ ለአስክ እለ ለትቀደመ አክባር ቀበት ዐድ ቱ ለዐለ። አዜ ዲብ አክባር ካርጅ እግል ንሕለፍ ቱ። እስራኤል ሰዋግ ለአለባ ጣይረት ልብናን እንደ ዘብጠት ክምሰል አውዳቃታ ትሸርሕ ህሌት። ለጣይረት እት ዐስተር አግዳም በሐር እስራኤል ርሕለት እተ ትወዴ ተዐለት ኢነት እብ ሳሩክ ክምሰል ዘበጠት ርኢስ ውዘራእ እስራኤል ቤንያሚን ነታንያሁ ሐበረ። ሀደፍ ናይለ ርሕለት ሚ ክምሰል ዐለት ምንማ ኢትደሌት፣ እስራኤል ላኪን እግለ እግል ተሃጅም አመት ክምሰል ዐለት ለትሸክያ ምናተ፣ እብ ጀህት ልብናን አስክ እለ ለትሄበት ሐብሬ ክምሰል አለቡ ልትሸረሕ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ለመናሰበት እት ፍንጌህን ለሀላ ነዓር ወዐስክርየት ዝያድ እግል ልከየልሙ ክምሰል ቀድር፣ እግለ ጋሪት ምን ቅሩብ ለደለዋ ጀሃት ዋድሐው። ልብናን እት ወርሕ ኦክቶበር 2012፣ እግል መትላማት ክምሰል ሐረከተ ለትሸረሐ ሰዋግ ለአለባ ጣይረት፣ እብ ሰዋሪክ እስራኤል እንደ ዘበጠት ክምሰል ወድቀት ልትሀደግ። እብሊ መዋዲት ለትቀጸበት ልብናን፣ እት ጣይራት ሐርብ እስራኤል ህጁም እግል ቲዴ ክምሰልቱ ትሻርሕ ጸንሐት ተ። እት ፍንጌ እስራኤል ወሐረካት ሕዝቡላህ እት ሰነት 2006 ሐቆለ ገብአ ሸፍ መሻክል ዐስከርየት እስራኤል ወልብናን እግል ልትሀወን ክምሰል ኢቀድር ተቃሪር ለሐብር። እት ፓኪስታን እት መዲነት ካራቺ ህጁም ቅንብለት ትሉት ክምሰል ጀረ፣ ምነ ድዋራት ለትረከበት ሐብሬ ተአፍህም። እተ ህጁም እብ ሕዱ ሐምስ እብርያ ክምሰል ቀተለው ወብዕዳም ሰማን ክምሰል ተሓከረው እብ ዕንቶም ለረአው አንፋር ሐበረው። አስክ እለ መስኡልየት ናይለ ህጁም ለነስአት ጀህት ምንመ ይህሌት፣ ምናተ እብ ሐረካት ጣሊባን ናይለ ዐድ ለትሀንደሰ ክምሰል ገብእ ዔማታት ናይለ ዐድ ለሐብሮ። ለሱልሓም እበ ወደው ህጁም ትሉሉይ ብዝሓም ውላድ ፓኪስታን አርወሓቶም ፈንግ ክምሰል ህሌት ልትሸረሕ። መዲነት ካራቺ ሐቴ ምነ ሰልፋያት ሀደፍለ ህጁማት ጋብአት ክምሰል ህሌት ሙተቅብለት ዋድሐው። እብ ሐረካት ዐስከርየት ቅብለት ኩርያ እት ሸቀለት ለህለየ አምሪከ ወግብለት ኩርያ ናይ ሕበር መትለማማት ቋት በሐር ዋድያ ክምሰል ህለየ ዔማታት ሻርሐው። እተ እት ማያት ግብለታይ ምፍጋር ጸሓይ መዲነት ሶል ገብእ ለህለ መትላማት አላፍ ዐስከሪ፣ ጣይራት ወባክራት ሐርብ ሻርክ ክምሰል ህለ ተአመረ። ሀደፍ ናይለ መትላማት ምን ቅብለት ኩርያ እግል ትምጸእ ለትቀድር ጻብኢት እግል ጋብሆት ክምሰልቱ ቅያዲን ቋት በሐር ናይለ ክልኢተን ድወል ለሐብሮ። ለመትላማት ዴሽ እት ሕዱድ ፋረት ለህሌት ቅብለት ኩርያ ወሱክ ሐረካት ዐስከርየት እግል ቲዴ ለለትሻክት ክምሰልቱ፣ እግለ ጋሪት ምን ቅሩብ ለደለዋ ጀሃት ለሐብሮ። እተ ሐልፋ ወቅት ቅሩብ ሳልሳይ ጀርቤ ሰዋሪክ ሐቆ ለወዴት፣ ድቁብ ክምሰልቱ ለትሸርሐ መነዕ ለትቀረረ እተ ቅብለት ኩርያ፣ እተ ሐርብ ለዋለ ሐረከት ዐስከርየት ትወዴ ክምሰል ህሌት ተሀደግ። ለዐድ ራብዓይ ሕድ ለሸብህ ጀርቤ እግል ቲዴ ትጠባጠብ ክምሰል ህሌትመ ልትሀደግ። እት ዮም 24 አብሪል እት መዲነት ዳካ ባንግላዴሽ ለትበና መስናዕ ለበብስ ምን ዋድቃ እበ ሳደፈት ብቆት ዕልብ ማይታም ዝያድ 270 ነፈር ክምሰል በጽሐ ልትሸረሕ ሀለ። አስክ እለ ምክራዮም ለኢደሌት እምአት ብዕዳም እብ ሰበብር ናይለ መብነ ድፉናም ሰበት ህለው ህዬ ለዕልብ እግል ልወስክ ክምሰል ቀድር ሰብ መዝ መንገፎ አርዋሕ ናይለ ዐድ ለሐብሮ። ለአንፋር መንገፎ አርዋሕ አረይ ለገብአው አንፋር እግል ለአንግፎ እበ ወዱ ጅህድ ሰሮም ሕኩራም ላቶም አስክ እለ ዝያድ 2000 ነፈር ክምሰል አንገፈው እሙር ህላ። ለጅህድ ለአተላለ ክምሰል ህላ፣ ምናተ ምስል እሪም ወቅት አረይ ለገብአው አንፋር እብ አርወሓቶም እግል ልንገፎ ለህለ በክት ሰኒ ጨቢብ ክምሰልቱ ልትሸረሕ። ሰበብ ናይለ ብቆት ህመለየት ወራታት ብና እግል ልግባእ ክምሰል ቀድር ዔማታት ሕኩመት ናይለ ዐድ ለሐብር። ለብቆት እተ ዐድ ምነ ትረአ ሕድ ለሸብህ ብቆት ለትኬለመ ክምሰልቱ ተቃሪር ለአፍህም። ሓይሳም ሙተቅብለትነ መታብዐትኩም ዲብ ነሐምድ፣ ለእግል ዮም እድልዮም ለዐልነ አክባር ቀበት ዐድ ወካርጅ ዲብ እሊ ታም ህላ።